Anŭn yơh ta tơƀuh hăng Yuan. Ñu plư kơ ƀing ta. Ñu plư kơ ƀing ta jing lĕn. Hăng biă đĕč jing lĕn. Tui sa dơi đăng jing lĕn. Ñu lĕč ƀing ta yơh. Hơ̆t plơi mơi hmâo bĕ plơi mơi. Ñu plư mơ̆ng wơ̆n hlâo. Ñu lĕ anŭn ŏng pha kơ tŏ wơ̆n ŏng anai. Ha. Jing kâo brơi ŏng ti mă. Anŭn ñu lĕ. Jing lĕn ih. Ta mŭt ih. Ta mŭt ñu yơh. Ñu brơi ta ti mă. Dŏ guan anai. Anŭn jing tơi. Yuan ñu kuă ta. Yuan ñu čang hmâo lŏn dŏ, lĕ lŏn dŏ. Lu anŭn ană plơi ta đĕ tuă ană plơi mơ̆n. Anŭn Yuan plư ƀing ta. Tal dua dơ̆ng. Dŏ mă thŭn ñu dŏ. Jing ưh. Ñu lĕ, ha kơ blơi tŏ hŏ. Jing đư̆ ih anŭn. Jing mă tŏ lĕ. Pô ñu tŏ lĕ. 10 mét. Đang anŭn anai, jing tơi anai. Mơ̆ng wơ̆n ñu anai. Ha, anŭn yơh Yuan plư kơ ƀing ta. Ha, ta ƀu thâo pơmĭn ôh. Ha, yua hơget ta ƀu thâo pơmĭn. Ta ƀu hmâo, jing kak prăk su, blơi, sơi huă, ană ƀơ̆ng ta. Yuan plư ƀing ta. Đưm, lă tih. Mĭ ma ơi yă ta. Glai jah, lah jek. Jah jai, anai glai glô. Hmâo kơyâo pơtâo prŏng. Hă kơ ai. Tŏ ŭn hmâo, tŏ ŭn, hmâo tŏ ŭn. Mơ̆ng anai ta či ƀuh ƀing ih. Ta nao, pơpă ta nao, ta nao pơ ŭn, dlan ñu, djă mơ̆n. Ta nao pơ ŭn, glai ta, glô ta, bih leh. Ta nao pơ mua, ƀu hmâo ta, glai glô ta, dŏ ha tlŏng. Dŏ tlŏng. Ñu čoh kơ ƀing ta hăng ia đĕč. Anŭn yơh ta či ƀuh mơ̆ng đưm, tuh pơ anai. Ta či ƀuh, tơlơi ta prŏng đĭ, ta thâo hluh bih ha, bih bang ƀing ta. Anŭn yơh, yua tơi. Yua ta lĕ anŭn tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. Samơ̆ anai ñu thâo. Ñu ƀu thâo pơjing ôh. Ñu thâo. Samơ̆ ñu ƀu thâo ngă ôh. Hiư̆m pă ñu ƀu thâo ngă? Yua ta lĕ ñu ƀu hmâo dlan pă. Ñu ƀu hmâo dlan hluh. Tơlơi mă bruă anai. Anai ñu hmâo prŏng phĭ đĭ tai, anai ñu prŏng hluh. Anai ñu ƀu thâo hluh ôh. Anai ñu thâo lĕ, ñu git bruă ngă ôh. Mơ̆ng lĕ čar ta. Kơ anŭn. Anŭn yơh jing tơi ta hmâo, ta ƀuh tơlơi ră ruai ta. Mơ̆ng tơlơi mĭ ma ơi yă ta, mơ̆ng klăp tap ƀing ta. Ta ƀuh leh. Nao mua nao čăm, ta dŏ hmâo kơyâo prŏng glek mơ̆ng. Mơak mơak. Ha. Ta jik bruă ngă hua. Bruă pơdai. Wang tông, wang sang, lŏn sang ta, ta hơ̆k mơak. Anŭn yơh ta či ƀuh dơ̆ng tơlơi ƀing ta. Tuh hơnai dơ̆ng. Tuh hơnai ta ƀuh leh, tơlơi hơnai. Ta bat mơ̆ng sang ta. Jing hiư̆m pă, ta hmâo mă kơyâo hă? Ta ƀuh mă kơyâo. Ha, ta nao tuh kơ glen, ta ƀuh mă hă, kơyâo prŏng ta hă? Kơyâo lăng ta, kơyâo čik ta, kơyâo kơnong ta. Jing ƀu hmâo ta, bih ta. Anŭn, tal klâo dơ̆ng. Kâo ră dơ̆ng, tal klâo dơ̆ng. Ha, ta nao tuh pơ mua ta, hiư̆m pă. Ƀing ta dơ̆ng, hmâo mơ̆n hă, mua ta prŏng mơ̆n hă, mơak mơ̆n hă? Anŭn, jing anŭn, ƀu hmâo prŏng ôh, pơhang ia đĕč. Anŭn yơh jing tơi, ta thâo pơmĭn tơlơi anai, tơlơi mă bruă hăng lĕ čar ană čư̆ čan kơ ƀing ta. Čang ta pơgop, čang ngă sa pran jua. Anŭn yơh, tơm jing tơi ta dŏ pơ Việt Nam kơ kơ mơ̆n, dŏ čar Thái kơ kơ mơ̆n, dŏ čar Mi kơ kơ mơ̆n, jing tơi. Ta thâo pơmĭn tơlơi bih bang ƀing ta ngă sa pran jua. Anŭn yơh, ta pơmĭn lĕ dŭm tơlơi kơyâo pơtâo ta, glai glô čư̆ čan ta. Jing abih Yuan mă leh. Jing tơi ta pơmĭn lĕ bĕ, ngă sa pran jua bĕ. Wơ̆t lĕ bĕ, Nhà Trắng, IRF Summit anŭn. Ta wơ̆t lĕ bĕ, pơ Ơi Trump bĕ. Bruă anai, wơ̆t lĕ bĕ, pơ Hoa Kỳ. Wơ̆t lĕ bĕ, ơi khua ta mă čăm ñu mă bruă anai. Anŭn yơh ta pơmŭt abih bang ƀing ta. Čang ta hmâo lĕ lŏn čar ta, ta hmâo lĕ kơyâo pơtâo ta, ta hmâo lĕ lŏn ta pơ Việt Nam dih, arăng mă lĕ. Anŭn yơh jing tơi ană ƀơi ƀă ta, yua ta thâo, juh pơtĭng, ƀan pơtĭng anŭn. Anŭn yơh jing tơi. Kâo tơdah kơ ƀing ta, čang ƀing ta, ƀu djơ̆ lĕ anŭn. Kâo lĕ anŭn. Ih, ƀu djơ̆ ôh, kơ tơ hăng mơi, hmâo bruă anai, hiư̆m pă, ta ngă sa pran jua ƀing ta. Bruă anai hiư̆m pă, čang ƀing ta. Gil đĭ. Tŭl đĭ mơ̆ng akŏ ta. Tuh pơ quốc tế dih. Hiư̆m pă ta ngă dơ̆ng. Ta tui anai ơi khua ta mă čăm. Ơi khua mă čăm ñu mă bruă anai hăng quốc tế dơ̆ng. Ta ƀuh leh. Kâo pơdah đĭ anai nao kơ ƀing ta. Hiư̆m pă kơ ƀing ta dơ̆ng. Tŭl gil đĭ. Sĭ ngă hơbôh sa pran jua. Ba đĭ mơ̆ng tơlơi soh Yuan, dơ̆m dŏ pơ Việt Nam dih. Čang ñu ĕp mơ̆ng tơlơi soh Yuan, ba đĭ quốc tế dih. Hrup ta lĕ Trung Quốc mơ̆ng Nhật dih. Nhật, ta ƀuh Nhật, Nhật mơ̆ng Trung Quốc. Đưm lĕ tih, tal chiến tranh. Ta ƀuh anai, tal chiến tranh. Lĕ anŭn mơ̆ lah, tal chiến tranh. Ƀing bruă Nhật anai, ƀing anŭn, kơ anai, mă phao Nhật anai, brơi lĕ. Brơi lĕ anai, ta lĕ anai, Trung Quốc kơ blah lĕ Nhật anai. Ƀing čô anŭn lĕ, čăm blah lĕ Nhật anai. Anŭn jang tơi. Yua kơ, lĕ ñu pô čar, ñu pô ƀu hmâo, Trung Quốc ñu mă kơ ñu, ñu hyu ta, ñu hmâo lĕ čar ñu. Ñu hmâo lĕ, ñu hmâo Nhật mă abih lĕ. Yua anŭn ƀing ta kơ mĭn, yua ƀing ta thâo hluh tơlơi Nhật anŭn, tơlơi anŭn, tơlơi yom yơh. Jang tơi. Yua ta thâo hluh tơlơi. Yua kơ Nhật hăng Trung Quốc ta ƀuh lĕ phim, phim gĕt, phim chiến tranh. Ta ƀuh lĕ, tơlơi mă bruă anŭn. Ta ƀuh lĕ bruă Nhật, čuh čang Nhật. Bruă kơ yua pơtao Nhật. Kơ či mă phao Nhật anŭn kơ, tơm ƀing ngă ƀơ̆ng prŏng, ih sĭ anai ƀing dŏ pơ Việt Nam. Tơm ƀing ngă ƀơ̆ng prŏng, anŭn brơi đơi ană brơi pla phao. Anŭn đih tui blah lĕ. Tui blah lĕ anŭn. Tui blah lĕ cộng sản yơh. Yua ta ngă ih sĭ Trung Quốc, Trung Quốc anŭn. Ñu bruă Nhật anŭn, ta lĕ mă phao Nhật anŭn, blah lĕ pô Nhật. Ta kơ mĭn ta ƀu hmâo mă phao mĭn ta anai. Ta ƀu hmâo mă chính trị. Ta blah chính trị ta. Tơm ñu ngă tơlơi soh ta, ngă tơlơi soh phung đaŏ ta. Tơm ñu, ñu kơ ñu tah nang, anai čô čĕ ta, ñu nao krư̆, ñu nao pơdjai, ta mă mơ̆ng tơlơi soh anŭn, ta ba đĭ pơ Liên Hợp Quốc tih, ơi khua ta Mă Čăm ñu dŏ pơ Liên Hợp Quốc kơ. Yang čao ñu hŏk mă bruă ƀĕ. Kơ anŭn, anŭn tơi. Anŭn ta ngă pơčah pran jua anŭn yơh. Tơm yơh rĭm čô ƀing ta, tơm djuai ania ta, ană čư̆ čan ƀing ta, ană čư̆ čan ƀing ta anŭn, tơm ƀing ta anŭn, ngă pơčah pran jua anŭn, ba đĭ, pơ̆ đĭ pơ ơi khua, ơi khua pơdah đĭ pơ Liên Hợp Quốc tih. Anŭn, anŭn yang či mă bruă ƀing ta. Ñu tui juă mơ̆ng tơlơi đaŏ kơ mĭn ta khŏm quay camera mĭn. Ñu tui juă ta lĕ anŭn ană plơi pla ta lĕ ană ta. Ta khŏm quay camera mĭn. Pơdah ană plơi pla quốc tế mĭn. Yua ơi khua ta dŏ pơ tih lĕ. Ta thâo pơ̆ đĭ ñu lĕ. Yua mơ̆ng anai ta thâo pơ̆ đĭ ñu lĕ, ñu dŏ pơ tih lĕ. Yua quốc tế jao yơh hŏk ñu. Yua anŭn. Yua anŭn jang tơi. Pơdah kơ mĭn ta. Ƀu hmâo tah, lĕ anai tơ̆ng hloh ơi khua Mă Čăm tơ̆ng. Mơ̆ng anai arăng jao ñu, arăng jao ñu ană phŏng ƀơi anŭn, quốc tế jao ñu. Jing anŭn, lĕ kơ hiăp anai, hiăp lĕ čang gih thâo hluh yơh. Bruă ơi khua anai. Anai ñu nao pơ čar Prăng tơ̆ng. Ñu nao tŏ ană, ta lĕ ană, ta lĕ bản đồ anŭn. Bản chính ñu anŭn. Ñu nao tŏ anai. Anŭn. Ƀu hmâo mơnuih lĕ tah tơ̆ng lĕ, quốc tế chấp nhận kơ dŏ sa tơ̆ng lĕ, chấp nhận dŏ sa tơ̆ng. Thâo tah. Quốc tế jơhơt yơh. Yang tim sa čar. Tim sa čô mơnuih hơi ngă khua. Anŭn. Tim sa čar, sa čô mơnuih hơi ngă khua. Ƀu djơ̆ lĕ, jing ơi khua Mă Čăm ngă khua, kơ hmâo mơnuih tơ quốc tế chấp nhận ngă khua ƀu hmâo tah. Ƀu hmâo mơnuih hloh tah mơ̆ng ơi khua Mă Čăm. Wơ̆t lĕ pă yơh, jang tơi ană plơi pla ƀing ta. Tơlơi kâo ră ruai anai, hiăp hĭ ta lĕ anŭn, bruă ngă djơ̆ sĭt hĭ yơh. Djơ̆ mơ̆ng ơi khua Mă Čăm hĭ yơh. Ƀu djơ̆ anŭn, hiăp lĕ anŭn, blơi lĕ tih, blơi lĕ anai, ih sĭ jang tơi ta tơm tih anŭn, blơi lĕ pơ anai, pơ Việt Nam tih, ta Việt Nam djai hĭ. Tơl anŭn anai, ƀu hmâo ôh bruă anai, bruă čang ta ngă hơjăk hĭ yơh. Ơi khua ta anŭn Mă Čăm anai anŭn, yang jao ƀing ñu phŏng quốc tế, jao ƀing Ai Smith anŭn, blan 2 anai anŭn, jing anŭn, mơ̆ng 1 truh mơ̆ng 3 tih anŭn, ñu jao ñu phŏng mă. Jing anŭn ta mă ăt pĕ, tơlơi mă bruă anŭn, anai anŭn, anai, arăng brơi ñu nao pơ čar Prăng tơ̆ng. Anŭn tŏ bản chính, bản đồ chính ta anŭn. Tŏ bản chính ñu hlâo yơh, anŭn, anŭn tơi. Kâo mơ̆ng hiăp ƀing ta, ƀu hmâo mơnuih lĕ tah tơ̆ng khua Mă Čăm tơ̆ng, khua Mă Čăm tơ̆ng. Anŭn yơh, kâo hiăp pơpă ƀing ayŏng adơi ta, ta abih bang ƀing ta khŏm pơgop bĕ, ngă pơčah pran bĕ, pran jua bĕ. Anŭn, anŭn, kâo bơni abih bang ƀing ayŏng adơi ta, dơnang tơ ep anai, mơ̆ng kâo abih tơ anai lĕ.